ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ވަނީ އުތީމުގަ ބޭއްވި ގައުމީ ދުވަހުގެ ރަސްމީ ޖަލްސާގަ ބައިވެރިވެވަޑައިގެންފަ އަދި ވާހަކަފުޅު ދައްކަވާފަ. އުތީމަށްފަހު ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާގެ ދަތުރުފުޅު މި ފެއްޓެވި ސިލްސިލާ ގޮތެއްގަ ކުރިއަށް ގެންދާ، ރައްޔިތުންނާ ގާތަށް މި ސިލްސިލާގެ ތެރެއިން ރައްޔިތުންގެ ހާލަތު އޮޅުން ފިލުވާ، ރައްޔިތުންގެ ގާތަށް ވަޑައިގެން ރަށްރަށުގެ ކުރިއެރުމާ ތަރައްގީއަށް ރާވާފައިވާ ކަންކަން ކުރިއަށް ދާނެ ކަމުގެ ޔަގީންކަން ދެއްވާ، އެމަނިކުފާނު ރައްޔިތުންނާ ބައްދަލުކުރުމަށްޓަކާ ކުރިއަށް ގެންދަވާ ދަތުރުފުޅު. އަދި މި ދަތުރުފުޅުގެ ފުރަތަމަ މަންޒިލެއް ގޮތުގަ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ހާދާލުން މި ވަޑައިގަންނަވަނީ ހިރިމަރަދޫއަށް. އަޅުގަނޑު މިވަގުތު މަޑުކޮށްލާގެން މި ހުރީ ހިރިމަރަދޫ ބަނދަރު ސަރަހައްދުގަ. ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާއަށް މަރުހަބާ ދެންނެވުމަށްޓަކާ ހިރިމަރަދޫގެ ކުދިބޮޑު ހުރި އެންމެން ކަހަލަ ގޮތަކަށް މިވަނީ ބަނދަރު ސަރަހައްދަށް ނިކުމެފަ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާއަށް މަރުހަބާ ދެންނެވުމަށްޓަކާ. އަދި މިއަދަކީ ގައުމީ ދުވަސް ކަމަށް ވުމާއެކީގަ ހިރިމަރަދޫއިން ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާއަށް މަރުހަބާ ދެންނެވުމަށް ތައްޔާރުވެފައިވާއިރުގަ ފެންނަނީ ތަފާތު މަންޒަރެއް. އަދި މިއަދު މިރަށުގެ މާހައުލުން މި ފެންނަނީ ގައުމީ ކުލަތަކާ ގައުމީ ހެދުމުގަ ވަރަށް ގިނަ އަދަދެއްގެ ބަޔަކު ތިބި ކަންތައް ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާއަށް މަރުހަބާ ދެންނެވުމަށްޓަކާ. އަދި ގައުމީ ދުވަހުގެ އިހުސާސް، ގައުމީ ދުވަހުގެ ކުލަވަރު މިރަށުގެ މާހައުލުން ވެސް ފެންނަ ކަމީ ލިބޭ ވަރަށް ބޮޑު ހިތްހަމަޖެހުމެއް. އަދި ޚާއްސަ ގޮތެއްގަ ގައުމީ ވަންތަކަން ވަރަށް ބޮޑަށް މިރަށުން ހާމަވެގެންދާ ކަމެއް. ޚާއްސަ ގޮތެއްގަ ވަރަށް ތުއްތު ތުއްތު ކުދިންތައް ގައުމީ ހެދުމުގަ، އަދި ގައުމީ ދިދަ ހިފާގެން، އަދި ހަމައެހެންމެ ހަމައެކަނި ތުއްތު ކުދިންނެއް ނޫން، ސްކޫލް ކުދިން ވެސް އަދި ބޮޑެތި މީހުން ވެސް ގައުމީ ހެދުމުގަ ގައުމީ ދިދާގަ ތިބި ތަން މި ރަށުން މި ފެންނަނީ. މީ އެހެން ރަށްރަށުން އާއްމުކޮށް ފެންނަ މަންޒަރުތަކާ ވަރަށް ތަފާތު މަންޒަރެއް ގޮތުގަ މި ރަށުގެ މާހައުލުން ސިފަވަނީ. ހަމަ ގައުމީ ދުވަހު، ގައުމީ ވަންތަ ހެދުންތައް، ހެދުމުގަ ގައުމީ ވަންތަ ކުލަތަކުގަ މި ރަށުން ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާއަށް މަރުހަބާ ދެންނެވުމަށް މިވަނީ ތައްޔާރުވެފަ. އަދި ހިރިމަރަދޫއަށް ބަލާއިރުގަ މީ އާބާދީ ވަރަށް ކުޑަ ރަށެއް ނުވަތަ އާބާދީގަ ވަރަށް މަދު ބަޔަކު ދިރިއުޅެމުން އަންނަ ރަށެއް. ހާދާލު ހިރިމަރަދޫ މީހުން ވަނީ އާބާދީ އެއްފަސްކުރުމުގެ ސިޔާސަތުގެ ތެރެއިން އެހެން ރަށަކަށް ބަދަލުވުމަށް ސަރުކާރުގަ އެދިފަ. އަދި ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒު ވަނީ މިރަށުގެ ރައްޔިތުން ހަނިމާދޫ، އަދި މިއަތޮޅުގެ ހަނިމާދޫއަށް ބަދަލުކުރުމަށް ނިންމާފަ. މިއާ އެކީގަ މިރަށުގެ ރައްޔިތުން މިހާރު އިންތިޒާރު ކުރަމުން ދަނީ ކޮންމެއަކަސް ހަމަ މިރަށުން ރައްޔިތުން އެހެން ރަށަކަށް ބަދަލުވާނެ ދުވަހަކަށް. އެއީ މިރަށުގެ ރައްޔިތުން ކުރަމުން އަންނަ އިންތިޒާރު. އާބާދީގެ ގާތްގަނޑަކަށް 589 މީހުން ރަޖިސްޓްރީ ވެފަ އޮތްނަމަވެސް، ރަށުގަ މި ދިރިއުޅެނީ ގާތްގަނޑަކަށް 200އެއްހާ މީހުން. ޚާއްސަ ގޮތެއްގަ މިރަށުގަ ފާހަގަވާ ކަމަކީ އާބާދީ ކުޑަވުމުގެ ސަބަބުން ކުރިއެރުމަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ހުރަސް އެޅިފައިވާ ރަށެއްގެ ގޮތުގަ ރައްޔިތުން ސިފަކުރޭ. މިރަށުގަ ބަނދަރެއް ވެސް އެބައޮތް. އަދި ސަރުކާރުން މިރަށުގެ ރައްޔިތުންނަށް ފަސޭހަކުރުމަށްޓަކާ އިންވެސްޓްމަންޓްތަކެއް ކޮށްފަ ހުރިނަމަވެސް، ރަށުގަ އާބާދީ ކުޑަވުމުގެ ސަބަބުން ރަށުގެ ރައްޔިތުންނަށް މިވަނީ ކުރިއަށް ދިއުމުގަ ހުރަސްތަކެއް ދަތިތަކެއް ކުރިމަތިވެފަ. އެހެންކަމުން މިރަށުގެ ރައްޔިތުން ހަމަ ހުރިހާ ރައްޔިތުން ވެސް އެދޭ އެދުމަކީ، މިރަށުގެ ރައްޔިތުން އެހެން ރަށަކަށް ބަދަލު ކުރުން. މިގޮތުން މިރަށުގެ ރައްޔިތުން ބަދަލުކުރުމަށް ނިންމާފައިވާ ނިންމުން ހަމަ ފާހަގަކޮށްލެވޭ. ހުރިހާ ރައްޔިތުން ވެސް، ހިރިމަރަދޫގެ ހުރިހާ ރައްޔިތުން ވެސް އެއްބަސްވެ، މިހާރު ވަނީ މިރަށުގެ ރައްޔިތުން ބަދަލުކޮށްދިނުމަށް ސަރުކާރުގަ އެދިފަ. އަދި ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ މިރަށަށް ވަޑައިގަތުމުން ވަރަށް ހޫނު މަރުޙަބާއެއް ދެންނެވުން ކުރިއަށް މިދަނީ. ކޮންމެއަކަސް ހަމަ ވަރަށް ތުއްތު ތުއްތު ކުދިން ވެސް ގައުމީ ހެދުމުގަ ގައުމީ ދިދަޔާ އެކީގަ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ މަރުޙަބާ ދެންނެވުމުގަ މިދަނީ ބައިވެރިވަމުން. ކޮންމެއަކަސް ހަމަ މިރަށުގެ ރައްޔިތުންގެ ހުށަހެޅުން ބަލާގަނެ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒު ވަނީ މިރަށުގެ ރައްޔިތުން ހާދާލު ހަނިމާދޫއަށް ބަދަލުކޮށްދިނުމަށް ނިންމަވާފަ. މި މަސައްކަތް ހަމަ ސިޓީތަކާ އިދާރީ ދާއިރާތައް ހިންގުމާ އާއްމު މަސައްކަތްތަކާ ބެހޭ ވުޒާރާއިން ވެސް ކުރިއަށް ގެންދާއިރުގަ، މަގުޗާޓު އެކުލަވާލާ އަމަލީ މަސައްކަތް ވަރަށް އަވަހަށް ފެށޭނެކަން ވަޒީރު ވަނީ މީގެ ކުރިން ހާމަ ކުރައްވާފަ. ރަށުގަ ދިރިއުޅޭ އާބާދީ ކުރިން މިދެންނެވި ގޮތަށް ގާތްގަނޑަކަށް 200އެއްހާ މީހުން ދިރިއުޅޭއިރުގަ، އާބާދީ ކުޑަވުމުގެ ސަބަބުން މި ރަށުގެ ކުދިބޮޑު އެންމެން ވަރަށް ބޮޑު ކަންބޮޑުވުމެއް އޮވޭ. ރަށުގަ ޒުވާން އާބާދީއަށްވުރެ މިވަގުތު އިސް ގިނައީ ހަމަ ދޮށީ އުމުރުގެ މީހުން. ދޮށީ އުމުރުގެ އާބާދީ މިރަށުގަ މިދަނީ އިތުރުވަމުން. ރަށުގެ އެ ކަންކަމުގަ މިއޮންނަނީ ބިދޭސީންނަށް ބަރޯސާވާންޖެހޭ ހާލަތަށް ރަށުގެ ކަންކަން ގޮސްފަ. މީވެސް ރަށުގަ ދިރިއުޅޭ ދޮށީ އުމުރުގެ ރައްޔިތުން އެކަމާ ވަރަށް ބޮޑު ކަންބޮޑުވުން އޮންނަ ކަމެއްވެސްމެ. ހަމައެހެންމެ މިރަށުގެ ރައްޔިތުން އެކި ރަށްރަށަށް ބަދަލުވެފަ މިވަނީ، ހާއްސަ ގޮތެއްގަ ތައުލީމީ ގޮތުންނާ އިޤްތިޞާދީ ގޮތުން ރަށުގަ ފުރުޞަތުތައް ނެތުމުގެ ސަބަބުން، ހިޖުރަ ކުރުމުގެ ތެރޭގަ ރަށުގެ އާބާދީ ކުޑަވެ، ރަށުގެ ތަރައްގީއަށް ވެސް މިވަނީ ހުރަސްތަކެއް އެޅިފަ. ކުޑަ އާބާދީއެއް އޮތް ރަށަކަށް ތަރައްގީ ގެނެވޭނެ ކަމަށް އަދި ތަރައްގީ ގެނައުމަކީ ދައުލަތަށް ވެސް އޮތް ބުރައެއްކަން މިރަށުގެ ރައްޔިތުން ވެސް ހުދު ގަބޫލު ކުރާ ގަބޫލު ކުރުމެއްގެ ގޮތުގަ މިކަން މި އޮންނަނީ. ރަށުގެ ރައްޔިތުން ހުރިހާ ކަމެއްގަ ވެސް މި ބަރޯސާ ވަނީ މިތާ ކައިރީގަ ހުންނަ ރަށަށް، ހާއްސަ ގޮތެއްގަ ކުޅުދުއްފުށި ސިޓީއަށް. ގެޔަށް، ހާއްސަ ގޮތެއްގަ ޒަރޫރީ ކަންކަމުގަ ވެސް ގެޔަށް ބޭނުންވާ ޒަރޫރީ ސާމާނާ ކެއުން ބުއިމަށް ބޭނުންވާ ތަކެތި ވެސް ހޯދުމަށް ރަށުގެ ރައްޔިތުން ބޮޑަށް މި ބޮޑު ހޭދައެއް ކޮށްގެން ކުރަމުން މިދަނީ ދަތުރު ކުޅުދުއްފުށި ސިޓީއަށް. އަދި އާބާދީ ކުޑަވުމުގެ ސަބަބުން ވިޔަފާރިއަށް ވެސް އޭގެ ވަރަށް ބޮޑު އަސަރެއް ކުރާކަން މިރަށުގެ ރައްޔިތުން ފާހަގަ ކުރަމުން ގެންދޭ. ހިރިމަރަދޫގެ ރައްޔިތުން ވަނީ 2016 ވަނަ އަހަރު ވެސް ހާދާލު ހަނިމާދޫއަށް ރަށުގެ އާބާދީ ބަދަލުކޮށްދިނުމަށް އެދި ސަރުކާރަށް އޭރު ޕެޓިޝަނެއް ހުށަހަޅާފައި. ނަމަވެސް އެ ޕެޓިޝަނާ ގުޅިގެން އޭރުގެ ސަރުކާރުން އެދެވޭ ޖަވާބެއް ނުލިބުމުން މިދިޔަ ދައުރުގަ ވެސް އެ ޕެޓިޝަން އިތުރު ސިޓީއެއް މިރަށުގެ ރައްޔިތުން ސަރުކާރަށް ފޮނުވާފަ ވާކަން ފާހަގަ ކޮށްލެވޭ. އެހެންނަމަވެސް ކުރީ ސަރުކާރުގަ ވެސް އެކަމަށް އުއްމީދީ ޖަވާބެއް ނުލިބޭކަން ރަށުގެ ރައްޔިތުން ދަނީ ފާހަގަ ކުރަމުން. އަދި މިރަށުގެ ރައްޔިތުން، ހިރިމަރަދޫގެ ރައްޔިތުން ހަނިމާދޫއަށް ބަދަލުވުމަށް އެދިފައިވާއިރުގަ ސަރުކާރުން ވަނީ މިރަށުގެ ރައްޔިތުން އެރަށަށް ބަދަލު ކުރުމަށްޓަކާ އެކަން ގަބޫލުކޮށް އެ ކަމުގެ މަސައްކަތް ފައްޓަވާފަ. ކޮންމެއަކަސް ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ މިރަށަށް މި ކުރެއްވި ދަތުރުފުޅުގެ ތެރެއިން ކުރިއަށް މިއޮތީ މިރަށުގެ ރައްޔިތުންނާ ބައްދަލުކުރުން. އެހެންކަމުން އެ ބައްދަލުވުމުގަ މިކަމަށް އެމަނިކުފާނުގެ ވާހަކަފުޅުގަ އިޝާރަތް ކުރާނެ ކަމަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ބެލެވޭ. އެއީ މިރަށުގެ ރައްޔިތުންގެ ވެސް އެއް އުއްމީދަކަށް ވެފަ އޮތް ކަންތައް. ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާގެ މި ދަތުރުފުޅުގެ ތެރެއިން މި އަތޮޅުގެ މީހުން ދިރިއުޅޭ ހުރިހާ ރަށަކަށް ވަޑައިގަންނަވާނެ. އެއީ މި އަތޮޅުގެ މީހުން ދިރިއުޅޭ 13 ރަށް. މި ހުރިހާ ރަށަކުން ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ރައްޔިތުންނާ ބައްދަލު ކުރެއްވުމާ މުއައްސަސާތަކާ ކައުންސިލާ ވެސް ބައްދަލު ކުރެއްވުން ކުރިއަށް ދާނެ ވާހަކަ ފާހަގަކޮށްލަމުން މިހާ ހިސާބުން ސްޓޫޑިއޯއަށް ހަވާލުކޮށްލާނަން.